Buorre beaivi buohkaide. Mun jurddašin, mun muitalan skuvlla birra go mun vuohččan álgen skuvlii ja de maŋŋel evakuerema. Ja de dalle lei skuvla Ruogonjárggas. Mun in livčče galgan vuos skuvlii, mun viggen go earát besse vuolgit, mun maid, ja mun de bessen maid vuolgit ja ledje min viesus vel guokte Suotnju nieidda. Mii leimmet golbma máná min dálus ja de guokte Suotnju nieidda, Mihkkala Susanna ja Inga. Mii leimmet vihtta skuvlamáná. Ja gal dan diehtá, iđđes de go mii ráhkkanit skuvlii, mii vihtta skuvlamáná ja unna visoš ja eará olbmot maid das. Mis lei biigá, Inga Turi Heattá, ja dat láve min ordnet skuvlii. Go mii álgit gápmagiid dállastit, buohkain mis gápmagat, čázehat čakčat vel. Vuoi máilbmi, viessu buot suoidnin. Ja gal dat divdna biigá lei atnui. Ja láve Inga min gárvvohit ja ordnet ja muhtumin bohtet vel Seammadievá mánát, na mii leat nu eatnagat, ja de suvdá min rastá eanu. De mii vázzit eatnogátti Ánne-Hážžii, ja de goargŋastit miellái ja mii mannat vuovddi čađa. Ja de ollet Ruogonjárgii. Dohko gal lei somá dieđusge boahtit. Doppe lei mis siessá, orui ja náitalan. Doppe ledje guokte viesu, nuppi viesus dat de ieš orui ja dat lei unna visoš, de goitge min mielas dat gal orui máilmmi stuorra viessu. Ja dohko mii galgat mannat. Ja mii boahtit dohko, juo, doppe lea muorraomman čiegas ja unna gassa áhkoš ja sihkal vel, dat lea dola dahkamin. Ja juo de go mii boahtit, bealká vel ja ii leat sárra boahtit dego mat barggodahkii ja, na eat mii gal, mii mánát, eat mii jietnat maidege, mii čuožžut, mii olles veahka skuvlamánát. Ja mii čuožžut das lahka, oažžut dola liegganit. Dat lei, dan gohčodedje Sunná-áhkkun. Dat lei dan báikki vuollu gal. Dat lei váktameaštir mii ordnii midjiide liegga viesu ja ráinnasin doalai skuvlalanja ja, juo, dat gal manai bures. De boahtá oahpaheaddji. Dat gal lea dáčča. Ja dáčča dat ii máhttán sámegiela ja mii eat máhttán dárogiela, muhto dat lei nu, eat gal mii das beroštan, mii beasaimet goit skuvlii dalle ja ii dárbbaš ipmirdit nu beare. Mii čohkkát bevddiin ja de attii midjiide girjjiid ja blyánttaid, na gal dat orui nu máilmmi stuorra ášši dat gal. Juohkehažžii sierra blyánta ja girji, mii tennjet ja dáčča gal hupmá dieđusge, muitaladdá ja, oaidná mii eat ipmir, muhto ii dat nu, skuvllas mii leat goit. Ja de go boahtit ruoktot, dat lea hui somá, dat lea bidjan midjiide dego leavssuid, mii leat goit ipmirdan dan málle. Maid dat, eat mii bustávaid gal, mun gal in máhttán bustávaid, tennjedin mii tálaid dohko. Maid dat lea, ahte ipmirdan mo skuvla lea go čavčča mii vácciimet skuvlla. Ja de oaččuimet, go nogai skuvla, karaktergirjji. Juo, muhto buohkain ledje oanehat čálistuvvon godt ja mu girjjis lei oalle guhkki antagelig godt. Na mii eat dan ipmirdan dieđusge. Manaimet eatnis jearrat, manne mus lea nie. Lohkat mii gal máhtiimet, nie veaháš ipmirdeimmet lohkat. Manne mus lea nie guhkki antagelig godt, eat mii diehtán maid dat máksá. Juo, eadni logai várra lea buorre dus maid. Don maid birget, karakteara dus lea. Juo, mun ledjen hui movtta, várra mus maid buorre, lærer lea čállán. Juo, mun ledjen hui duhtavaš dal dainna. Ja go mii maŋŋil álggiimet skuvlii, nuppe jagi, de mis gal lei juo skuvlabráhkka ja mii gal šattaimet internáhttii. Ja doppe gal lei buorre dilli internáhtas. Muhto láviimet geassit bargat lájuiguin ja doapmat suidnet vel. Eadnái veahkkin ovdal skuvlii vuolgit, ii dat lean dušše 10 bonjáldaga, čuđiid mielde bonjáldagat ja čakčat suidnet. Eadni vuolgá minguin fatnasiin vulos eanu. Suhkat mii eanu guhkkelii, mii gal joruid dalle. Ja mii suhkat guovttis ja guovttis, goabbat áirruin. Eadni maŋŋegeahčen melliin stivre dan fatnasa. Stivre gáddeguoraid, lea goatnil, de doalvvui hui geahppasit vuosterávdnjái. Ja de mii gal leat čuohppan ja sirpe mis, muhto ii dat sirpe juollun buohkaide ja máŋggas dat mii leat dat veahkkin. De mii láviimet, muhtin čuohppá mis sirppiin ja bidjá bonjáldagat ja de go lea suoidneguhpa, earát dal bonjaldahttet. Guojaid váldit eret ja bonjaldahttit, ráhkadit mis bonjáldagat. Juo, muittán oktii lei hui guorbmi mis suinniid. Ja rissiid mii, sieđggaid dojiimet, čuolaimet, dego mii ráhkadeimmet bátti. Guokte sieđgga, gierragiid bidjat oktii. Čatnat, čuolbmadit ja suinniid de čađa guoddit nu fatnasii. Slivget sealgái, juo, dat gal lei maid hui buorre. Ja mii láviimet de doapmat suidnet ja maid suinniid go ruoktot olliimet fatnasiin eatnogáddái, de mii guottašeimmet luovtte vuollái. Mis lei luokti maid, na luokti lea dáhkki dakkár ja stoalppuid alde ja áidi birra vai oamit eai mana borrat daid suinniid. Ja muhto ovdal čužžot dat suoinnit oanehaš. Mii leimmet hággen daid gubaid, ceakkuimet bovnnaid. Ja de álgit šluvgit ja mii šluvggiimet suinniid ja bonjáldagaid mii heaŋgut dohko goikat ja šluvggahagaid mii maid goikadit. Ja šluvggahagain mii ráhkadit suoidnefieraid, in dieđe dál várra mii suoidnefierra lea. Na ovdal go goiká. Muhto dat šaddá dego juvla, mas dego veahá ráigi vel báhcá guovdu. Ja mii heaŋgut maid dohko luovtte vuollái ja lávii dalle hui buolaš dálvit. Ii mis lean gal grádestohkka heađis, muhto dat lei hui buolaš, muittán muhtumin. Mu áhčči geahččá, skire lea mannan suoidnefierrii ja čuggen oaivvi dohko ja galbmon jámas. Dalle ledje guhkit mis buollašat, vahkuid miehtá buollašat. Dieđusge mis ledje buorit biktasat, gápmagat ja gálssohat ja dorka vel dálvit, eat mii dovdan dal nu beare eambbo, mánát gal. Muhto láven dál jurddašit go skire galbmo jámas suinniid sisa, gal oba buolaš gal lea leamaš. Ja suinniid daidda, go sápmelaččat bohtet davvi mearragáddái, johttisápmelaččat, de lonohallet dáluolbmot ja, na, johttisámit ja de lonohallet suinniid, dáluolbmot ja suidnen ja dot bohte biergguiguin, suovasbiergguiguin, dalle njuovadan, de gápmasat ja náhkit ja mii ges suinniiguin ja lonohallet, ii dalle lean ruhtaáigi. Jus olbmos lei veahá 5 ruvnno, 10 ruvnno, gal lei juo stuorra ruhta. Nu ahte dálvi, čakčadálvvi mannet suoinnit visot eret. Nuppe čakčii de mii fas suidnet, nie dat lávejedje birget dalá olbmot. Mun láven imaštallat dalá olbmuid, dat ledje oba soabalaš olbmot. Dat dihte juo buohkain lei verdde go bođii doppe. Čakčat bohte goahtesápmelaččat, eai dat boahtán giliid čađa johtán, dat johte duoddara mielde ja bohte bonnái ja ja dálu olbmuid lusa, dikte juo doppe čađa láibbi dahkalit dálu viesuin ja dainna hommanat. Ja dieđus ledje. Ja go mii nuppe jagi de mii skuvlii álggiimet, dat skuvlafearánat gal leat oba olu olbmos ja hui suohtas fearánat. De mii leimmet, de gal dolvo internáhttii čakčat, mii leimmet čakčat, dálu mánát ledje čakčat ja giđđat skuvllas. Sámi mánát fas dálvet skuvllas. Ja mii leimmet čakčat, somá lei dieđusge vuolgit internáhttii. Doppe ledje gárvves biepmut biddjon beavdái ja mii leimmet ruovttus juohke sies sáhkadálttas. Ja de gal lei goit boares bárdni, bođii Lulli-Norggas. Ja dat gal ii máhttán šat sámegiela, ii sánige. De mii gal leimmet oahppan veahá ja doppe ledje biiggát internáhtas mat hupme sámegiela, Máze nieiddat, ja de mii gal birgehalaimet ja gal šattai juo suohtas áigi ja suohtas áigi gal lei juo, na, ii vaikko gulahala. Lean gal dál jurddašallan ahte mánáin álgit eŋgelasgiela oahpahallat. Dalle dego mii, go mii álggiimet skuvlii, mii galgat dárogiela vuos oahppat ovdal ipmirdit maidege. Na dan evakuerema birra mii gal leimmet mánát, mun in eambbo 5-jahkásaš. Ja dieđusge mii eat dieđusge nu olu ipmirdan ballat gal, muhto balaimet dieđusge dáččain ja duiskalaččain ja gullan mii leat olbmuin. Ja mii leat gullan, mii galgat dál vuolgit evakueret juosat. Ja dan gal muittán go fitne moadde dáčča soalddáha, duiskalaččat, eatni ja áhči luhtte ja mearridedje mii galgat, eat mii dan ipmirdan gal mánát, muhto eadni humai ja logai sihte oarjjabeallái, diehko go mii leat šat Helligskogenii. Na oarjjabeallái eanu galggai evakueret beaivvi, juo, logai eadni juste diehko sii manne oarjjás. De mii fuomášit, lei gárvan juo heastas reaga gal dat. Ja heasta čuožžu olggobealde, de mii fuomášeimmet, na, ja vuollin dolla álggii, viessu buollá. Na, de gal áhčči šlivgii heasta nala leaŋkkaid ja leŋgestii dan heasta ja mii viehkaleimmet vári guvlui. Fielmadievá nieida lei oktadas. Dohppii munno Ristenin gihtii ja mii viehkaleimmet vári guvlui. Várrái, go mii diđiimet dohko mii galgat. Eske lei lohkan duiskalaččaiguin juo nuorttas sii, oarjjás sii mannet, manai baicce nuppe guvlui nuorttas. Ja mii gal olliimet dohko vári ala ja dat ledje mis vel liigeolbmot mielde maid, unna mánáš ja, na, Mikkel Eira rohkis lei gieskat mánná, moadde vahkosaš. Dat lei dan guorpmi alde ja dalle lei min áddjá vel eallimin ja hui searra čuoigat, áhči áhčči juo, Fána Ovlá-áddjá. Ja mii olliimet várra johkii ja mánná čierru ja čierru, moai gal letne Ristenin beassan juo guorpmi ala. De gal dat áhkku, máná áhkku lohká: Ii dan dárbbaš, Vigga, ja dat gal Ipmil Áhči mánná, dat gal birge. Dat gal manná buoret dillái, sii báhcet dása. Go olliimet vári ala de gal eadni logai, gal beassá njamahit dal eadni juo. Juo, go mánná oaččui njammat de jávohuvai ja de vulggiimet fas. Ja de muittán go olliimet Váljevári davágeahčái, seavdnjat dal die lei juo skábma, novembermánnu várra. De áhčči bisánii heasttain ja lohká: Dás son gal ii dieđe gos son lea. Dás ii eadnige dovdda, dego visot seahka siste mii leat. Áddjá maid čuožžu vel, Ovlá-áddjá, soppiid alde. Ja áddjá dat livččii ja čierastit geahččat lea go njálla dahkan bieju. De gal áhčči fuomášii, oi, duoppe lea davágeahčen Válljevári. Áddjá diđii visot, Ovllá-áddjá, ja dat čuoigá ovddas ja áhčči dan maŋis heasttain boahtá ja mii doppe maŋábealde. Na gal diđii gos dat lei ja mii gal manaimet, idjadeimmet doppe ja nuppe beaivvi mii njiejaimet fas bodnái doppe váris ja manaimet, dan báikki namma lei Goikegorsa. Bođiimet dohko, doppe lei juo áiti juo ceggen muoraid siste. Áhčči, eahki leaba joret, na stallan visttiid dohko go evakueret galgat. Juo, mii maid ceggiimet goađi ja Máret-siesain lei goahti ja galggai gal viežžat omiid dan áitái. Áhčči, eahki ma dat eaba dárbbašan ge viežžat. Dat manaiga juohke ija, čuoiggaiga Mázii ja biepmaiga omiid ja božiiga vel veahá. Nu ahte fuomášii go oamit birgejit návehis ja dan gal vássut dan návehis. Juo, mun jáhkán mii leimmet moadde vahku, midjiide gal lei mánáide juo hui somá viehkat daid goahtegaskkaid. Ja de go bođiimet de ruoktot, dat mii gal beassat ruoktot, eatnoráigge heasttain, dat galbmon dat eatnu ja bođiimet ruoktot, dan gal muittán maid hui álkit, viessu mis lea ceaggut ja geahččat eagi viessu ceaggut ja duiskalaččat eai leat ba boaldán ge. De mii gal muitáimet. Manne nu lea, manne eai leat boaldán, go juohke eahkeda mii rohkadalaimet: Ipmil-áhčči, bija du bassi eŋgeliid min viesuid birra vai duiskalaš ii boaldde. De mii muitáimet, gal juo Ipmil-áhčči bijai bassi eŋgeliid. Fákten leat min viesu, duiskalaččat eai leat beassan boaldit. Ja gal vissa go hui buorre dovdu ja lea munnje álo bisánan muitui. Ahte go olbmos lea heahti, dego juoga váivi dego buohcanvuohta, dat heive rohkadallat. Ja heive rohkadallat, juo veahkki boahtá, ja lea die juo 5-jahkásažžan darvánan munnje diet jurdda. Ja dat čuovvu, mun dál juo boares olmmoš, mu siste dat go heahti lea olbmuin, mana rohkadallat, mana čuorvut veahki, juo. Mis gal lea, mánáid rohkosa lea vel Ipmil-áhčči hui buorre gullat. Na lávejit lohkat. Ja go olliimet ruoktot, de lei viessu lumus ja geallirlohkki rabas ja buđehat birra ja dan gal in dieđe manne nu ledje. Viegaimet návehii geahččat, ba gusat nu čužžot doppe ja gálbi vel ja heasta beasai maid, ii dárbbaš olgun čuožžut, iežas dán. Nu mii leimmet de juovllaide ruovttus. Ja eagi viessu ceaggut ja siesá viessu ja dat lei juo hui somá. Juovllat midjiide šadde gal dalle, ma guhká mii gal leimmet nugo mii dadjat, oainnát. De ii gal leat goit maid ealis ge, mii ballat duiskalaččain. Ja de šattai geassi, giđđageassi. De mii leat uštenin ja báru fas eatnomielli alde stoahkamin, dat čippostallame, nu dál mihkke ráfi. Na de máŋga girdi bohte roavi badjel ja njuolga min viesuid badjel ja mii dohppiimet máná ja viehkal viesu guvlui, dat jođii juo oaivvi badjel, mii gahčaimet čippiid ala. Nie issorat árggit dan girdis. Ja nie árgi, ja dan maid dalle lea suorganan, nie dat bistá, mun in jállu vel otne ge girdit ja nie dat ledje. Boares olmmožin dat lea mu alde ahte dego ballu das. Ja nie dat ledje min evakuerenáiggit.